अरे बाप रे बाप, इना रलिया ढोरों ने अपनी आधी तोर खा ली यार। अरे दादा, तू घरे कई पड़ो रे वहाँ के, यहाँ कुआ पे आया कर, ढोर भगा दिया कर यहाँ के, यहाँ के। अरे भैया, मैं दन में तीन बार आऊँ ढोर भगाने, म्हारे ढोर एक भी नी मिले खेत में। म्हारे तो असो लगे अपन घर जाके सोए नी, जेके बाद में जावे नी, तोर खा जाए। अरे हाँ यार, म्हारे भी नी असो ही लगे, अपन रात को सो जाए नी, जेके बाद आए ढोर यहाँ के। अब इनको कई करा यार? हाँ, मोए तो असो लगे अब अपने नी पूरी जमीन में तार बाउंड्री करवानी पड़ेगी। अरे हाँ भैया, तम भी तार बाउंड्री करी दो, क्योंकि म्हारे नी परेशान होने खेत पे आना नी पड़ेगो। अरे कई परेशान होनो नी पड़ेगो यार, तू अभी घर जाजे और घर से यूरिया खाद लेके आजे और अपनी सोयाबीन में सारी में फेंक दीजे। हाँ हो भैया, फेंक दूंगा खाद मैं। चलो उठ। चलो। क्या जो सोयाबीन छोटी रह गई नी, हाँ। वो यूरिया से बड़ी हो जाएगी। हाँ, हाँ। और तू है नी दन भर कई काम नी करे, कुआ पे आके अपनी बियोन में टेका लगा दे कर। हाँ भैया। और मैं जा रियो हूँ है नी। कहाँ जा रहे तुम भैया? अरे म्हारे है नी अकोदिया में नुकते जाना थो। अच्छा भैया, नुकते जानो तुम्हारे? क्यों भैया, अबे तो रेल गई होगी, अब कहाँ से जाओगे तुम? अरे वो अपनो विशाल है नी, मैंने उससे बात कर ली, ओके पास में गाड़ी भेगी, तो ओकी गाड़ी में पेट्रोल मैं डलवा दूंगा, तो तू खाद फेंक दीजे। हाँ। हाँ, हाँ। और है नी, बिल्कुल भी जगह मत छोड़जे, हैं। हाँ भैया, नी छोड़ूंगा। यार, अभी तक नी आया ना, की तो डीपी का कन की थी, फोन लगाऊं। हेलो, अरे आए नी यार, मैं डीपी कन खड़ियो, ले जा, लेट हो रहा यार। चल, हाँ, आजा, आजा। कद तक आएगो यार? वो आगो। अरे, कितनी देर लगाए यार, तू बेरा का ही स्वांग करे। ले चल यार, कई लेट होगा अपन। हाँ, ले चल। पण सुन, हाँ। 300 रुपया का पेट्रोल डलवाऊंगा मैं। अरे, 200 में जाएगी यार वो तो। रेन दे यार, नी चला। हाँ, ले चल, 300 डलवा दूंगा। चल। हाँ। चल बड़ा। 300 को डलवाऊं मैं? हाँ, 300 को डलवा दूं बस मैं। चला। अरे नी रे, पूरा सिस्टम। हाँ, कर लियो भोजन, भोजन एक नंबर बनियो यार। हाँ। चला आने अब घरे। हाँ, चलो, चलो। वो बैग, बैग कां रख्यो? बैग नीचे रखे अभी। हाँ, ले चल, चल। बस। फेंक गो खाद। हाँ। अरे, भैया नुकता से भी आ गया यार। क्यों रे, फेंक दियो खाद? अरे हाँ भैया, खाद तो मैंने फेंक दियो, पर तम खाद कसो लेके आया हो? इसे हाथ चीटा चीटा हो ही नी रिया। कई चीटा हाथ नी हो रिया? हाँ। कई यो गल नी रियो? ये फंस गया सीएम। अरे बाप रे। अरे थारा अनपढ़ गवार की तो रे, तूने यो कई कर दियो, अपनी पूरी सोयाबीन में यूरिया खाद की जगह साबूदाना फेंक दिया। कई भैया, ई साबूदाना है कई? म्हारे तो याद ही नी थी। अरे दादा, तू म्हारे या तो बता, तूने कितनी बीघा में फेंक्या होएगा? भैया, मैंने तो है नी अपनी सारी जमीन में फेंक दियो, बस लास्ट की खेती हुई तो मैंने सारी बोरी फेंक दी। अरे थारा की तो रे, मैं तास जद तो बोली थी थोड़ा बहुत पढ़ ले, पर नी, अपन तो स्कूल में से बैग ले लेके भगता था। अबे कर दियो न तो सारा साबूदाना को नुकसान। अरे तो भैया, तुम इतना सारा साबूदाना लाया क्यों? अरे, अभी ये सावन को महीनो चल रह्यो नी, तो सोमवार के दिन सब व्रत रहेगा गाँव वाला होन। तो मैंने सोची थी मंदिर में खिचड़ी बनवा के बंटवा दूंगा, पर अब मैं कई कहूँ, थारा मारे कई माथा फोड़ लूँ कई। अरे तो भैया, अगर माथा फोड़ने साबूदाना आ जाए तो फोड़ लो माथो। अच्छा, तो माथा के फोड़ने साबूदाना आ जाएगा, तो ले आज थारो माथो फोड़ू मैं।